Ya'o fefu ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba Zo'aya. Da ta'angerönusi daroma li Lowalangi, si tobali sulu ba fandu föna gaheda, ba si tobali sangabölö ya'ita, ba si tobali sanuturu lalada, ba we'asoda ba gulidanö andre. Da'ubaso khöda moroi ba zura Zinunö 107, ayati sara. Sura Zinunö faza 107, ayati sara, imane, "Mi'andrö saohagölö khö Yehowa, me no si sökhi tödö Ia, ba me si lö aetu wa'ebua dödönia andrö." Samuza tö ubaso, "Mi'andrö saohagölö khö Yehowa, me no si sökhi tödö Ia, ba me si lö aetu wa'ebua dödönia andrö." Taroma li andre ba nibasoda ba wamarou tödöda, afu böi olifu ita Lowalangi ba wa'aurida andre. Ena'ö böi tasuno wa'abölöda, böi tasuno ita börö wa'atuatuada, böi tasuno ita börö wa'onekheda. Tobali ifaroba dödöda, fefu nitemada, fefu si no tasöndra, he okhöta, he harato, ba tanö bönia, oi buala Lowalangi manö fefu da'ö. Bualania nibe'enia khöda, moroi ba wohalöŵöda, moroi ba gombayasu dangada, ba zi no i'amualagö khöda. Irege na no tatema mbuala fa'ahakhö dödö Lowalangi, na no tatema mbuala fa'omasi Lowalangi, ba ifaroba dödöda ba penekanan, ba nibasoda ba daroma li andre ba wanguma'ö, "Mi'andrö saohagölö khö Lowalangi." Ta'andrö saohagölö khö-Nia, me no Ibe'e bualania khöda. Ta'andrö saohagölö khö-Nia, me no Ibe'e khöda. Böi omuso dödöda ba mbuala, omuso dödöda khö Zamuala. Andrö me omuso dödöda tenga ba nisöndrada, omuso dödöda khö Lowalangi, andrö böi olifu ita ba wangandrö saohagölö. Da'a nidönadöna Lowalangi ba wa'aurida si no manema buala fa'omasi. Da'a nidönadöna Lowalangi si no manema buala fa'ahakhö dödö, ya'ia da'ö lö olifu ira Lowalangi. Ba hiza ine la'andrö saohagölö khö Zamuala, ya'ia da'ö khö Lowalangi. Haniha ita mena'ö na tafaigi ita? Na tenga buala fa'ahakhö dödö ba fa'omasi Lowalangi. Ba ufaigi tödögu, tebai ta'okhögö, ba tebai tasöndra zoguna khöda. Ha fa'ahakhö dödö ba fa'omasi Lowalangi, ba wangabölö'ö ya'ita. Ba wangatuatua'ö ya'ita, irege fefu hadia gombayasu dangada, fefu hadia halöŵöda, tola tasöndra mbualania ba da'ö. Ba irege moroi ba mbualania da'ö, böi olifu ita Lowalangi, ya'ia da'ö ta'andrö saohagölö khö-Nia. Hewisa ba wangandrö saohagölö khö Lowalangi? Ya'ia da'ö, fangandrö saohagölö, moroi ba wangandröda zamösana ba dödöda. Ta'andrö saohagölö khö-Nia, moroi sibai khö ba dödöda, ba moroi ba wa'abölöda. Ya'ia da'ö fangandrö andrö nidönadöna Lowalangi khöda. Tenga hadia tanö bö'ö, ha fangandrö khö-Nia. Ba mendrua manö ba wangandrö saohagölö, ya'ia da'ö ba zi lö aröu ia ba nahia wa'owulo khö Lowalangi. Adanya persekutuan yang indah dengan Tuhan melalui dirinya, i'otarai wongambatönia. So persekutuan, so wangosambua'ö, ba wanuno ba wamolakhömi Lowalangi. Böi aröu ia, ba wangosambua'ö göi ba persekutuan tanö bö'önia, saekhu ba zomasi Lowalangi, ena'ö so khönia wangofönai'ö persekutuan ba khö Lowalangi. He ba keluarga, ba he ba persekutuan tanö. Da'ö ciri khas, ma da'e indikator, hewisa niha sangandrö saohagölö khö Lowalangi. Sangandrö saohagölö baero da'ö ba lö isuno ia börö wa'abölönia. Lö isuno ia börö wa'atuatuania. Tobali, haniha ia nisunonia, haniha ia nifolakhönia, Lowalangi samuala, same'e khönia fa'abölö, ba same'e khönia fa'ahakhö dödö fa'omasi andrö ba nitemania moroi ba halöŵönia zamösana. Ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ta'andrö saohagölö khö Lowalangi ba mbualania khöda. Hadia mbörö, si lö aetu-aetu göi ia, wa'ebua dödönia andrö. Lö aetu-aetu wa'ahakhö dödönia khöda. Ma'ökhö mahemolu ba si dua wongi, ba sagötö fa'ara. Lö aetu-aetu wa'omasi Lowalangi khöda. Wa'ahakhö dödö Lowalangi khöda. Böi so ba dödöda ba wanguma'ö aröu Lowalangi khöda. Böi so ba dödöda wanguma'ö lö ifaigi ita So'aya. Tobali ba daroma li andre, i'öndrögö khöda wanguma'ö, si lö aetu wa'ebua dödönia, si lö mamalömalö wa'ebua dödönia, si lö aetu-aetu wa'ahakhö dödönia, si lö aetu-aetu wa'omasinia ba wa'aurida zamösana. Kasih Tuhan tidak akan pernah berhenti. Kasih Tuhan tidak pernah putus dalam kehidupan kita. Setia Ia khöda, si lö faröi Ia khöda, ba wondrorogö ya'ita, ba wamaeri ya'ita, ba wanuturu lalada, bongi ma'ökhö. Irorogö ita si mane ono omasi'ö-Nia. Ifaeri ita si mane ono omasi'ö-Nia. Hadia börö, iŵa'ö ba daroma li andre, lö aetu-aetu wa'omasi-Nia khöda. Heŵa'ae ya'ita asese ebua dödöda ba gombaya si danada. Heŵa'ae ya'ita abölö ebua dödöda ba halöŵöda. Heŵa'ae ya'ita asese olifu ita börö kesibukanta. Tobali Lowalangi, perlu kita garis bawahi. Lö aetu-aetu wa'omasi-Nia. Lö aetu-aetu wa'ahakhö dödö-Nia. Ba hiza i, ira ina ba talifusö, me lö aetu-aetu wa'omasi Lowalangi ita. Ba lö aetu-aetu wa'ebua dödö-Nia khöda. Ba si lö mamalömalö ita göi. Da ta'ofönai'ö wangalui banua-Nia. Da ta'ofönai'ö wangalui wa'atulö dödö. Ba wa'aurida andre sanandrösa khö Lowalangi. Hadia börö, lö aetu wa'ebua dödö-Nia, lö aetu wa'ahakhö dödö-Nia khöda zamösana ita. Ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Da ta'andrö saohagölö khö Lowalangi. Moroi ba wa'abölöda, moroi ba wa'atuatuada. Ba si lö aetu-aetu wa'ebua dödö-Nia khöda, börö da'ö, ya'ita göi, böi faröi ita khö Lowalangi. Böi be dalida börö wa'oya kesibukanda. Böi tabe dalida börö wa'oya kegiatanda, olifu ita Lowalangi. Ba hiza i, moroi ba da'ö. Di tengah-tengah kesibukan kita, di tengah-tengah banyaknya kegiatan kita, maka kita harus menempatkan diri untuk setia, tidak akan pernah berhenti bersyukur kepada Tuhan. Ira ama ina ba talifusö, börö lö aetu wa'ebua dödö-Nia. He lö awawö wa'oya gabula dödöda. He lö awawö wa'oya noro dödöda. Hiza, lö pernah aetu wa'ebua dödö-Nia khöda. Ba wamolala tödöda, ba wanuturu lalada, ba wamokai tödöda. Na itaria teduhö dödöda, Lowalangi, lö pernah aetu wa'ebua dödö-Nia, ba wanoloni ya'ita, ba wamizaŵa tödöda, memulihkan kita, mengangkat beban kita, mengangkat masalah kita. Hadia börö, lö aetu wa'ebua dödö-Nia. Ira ama ina ba talifusö, da ta'abu ba börö dödöda daroma li. Si lö böli-böli ita ba wangandrö saohagölö, ba lö aetu wa'ebua dödö Lowalangi khöda zamösana. Ya mutolo ita ba daroma li andrö, ba wamalua ya'ia gofu hezo so. Yaduhu.